Ole dadigu, takalada ate ba takatabo kan ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB TV, panewe Wejewa. Toma ba tarenge pona weli na Morida, maida kata dengi pande wali barana, kata waige li'i sabayada, ta sabaya. Mamalangi lantakago, duwa ate kalukokomu, o Mori ma amila ate, o Ala ma adalukoko, patodo talara mu tidi mu barama. Ne lodo ba matoma duki koni makatongamu ga'i kama renge nawe li'i iya li'i kabola lu limagu. Mapandege ba dama talu e ba mapakako Mori. Yame ngiau mamatua ka nya enga todeta baletama. Ga'i dikaki ne li'i iya li'i kabola parengema, kama talu e ba mapakako til tolekama iya buata iya buata. Pamaroma kabialika bege puasa kuade ama ga'i ngiau mamatua ka nya kwa engana tilu atema iya buata iya buata. Rengema li'i sabayama, madeke wage ngarana na mane Moromba Yesu Karistu. Atagu lisu jagu kaukama. Amin. Ole dadigu, li'ina Mori parengeda ne lodo, padeke wage wali buku Renungan Wasiat, ne katona lugu inawe: Dau pakatto kage atemu. Padeke wage wali kitab Masmur, kawuku 95, mata 9 toma 10. Lugu inawe li'ina Mori: Dau pakatto kage atemu, ahina na bane'egu di Meriba, ahina na bane'egu di Masa, ne padang gurun, ahina wa'ina ina ama waikamu, ba nunga waga, waiko ba eta bagawe parawi limagu. Ole dadigu rapena Mori, wa'ina iya lakawa denga. Apanunga wi ina mono amana, ga'i ritina kana kalola paduwa wi lugu idake. Kada nyakawe tau, mono dengi tundu riti online atau pinjol lugu idana, taka li'i panunga awali bara ina mono amana, dana anga denga kidi. Balina ami badi, totoro badi, ro'o bula, bula kimigo, taku renge ki li'i panunga, lugu ina mana. Dayodi kinawe manyesalana, neti kanyako ngerenge, mono kadana pakatto kage ate waina, enga maunga nawe, aro nawe. Ole dadigu rapena Mori, neti ba tapakatto koge ate, wada'i apa utuwa idawe. Inawe neti li'i iya patadada ne lodo, na patoma puluki ge nati pemasmur, waige li'i dodona, na eta waige wali toleka papakakoda ata Israel netina di padang gurun. Apakako e toleka awaige kanguruka, darawi ge damanandi arona Ala. Lapata adala arona Ala, lapata Ala orona we, mawila papodada apa dounawe Ala. Pata eta dowe mono pata matarage, a eta bawe mono apoda doge neti mono warana Ala ti di mono barana ti utole kada. Apoda doge ba nya Ala akodo di mono apoloso di wali podou, papoda wai dawe monila. Taka neti li'i iya, da pamandung kiwe til tolekada. Li'i panunga, apareta wi dadi ba duwa kiwe. Enga ge nguruka. Nyawe ka poda na mawila, pata kabulu doda. Apawili na ngaraduka da ida, nyakidu Yosua mono Kaleb apoda ge duwa nawe tana Kanaan, papanau nandi Ala Morina. Ole dadigu rapena Mori. Ne ate papakatto, nyawe ate akaroduka. Apagaina kanker lugu inawe. Neti ate dama wuke adeiba we li'i panunga, dana duwa kiwe kako nawe. Nakati lakawa denga paputuda wai danena. Apagai bage wali podou papawili waina. Lapata nasusa we touna-ouna. Pautu kinawe. Kawai di ina mono amana aduwa ate, anggata wina ti lakawa apakatto ge ate. Na manyasala ge parawina, na maunga mono tengarana, ba na paaro ge tolekana, duwadana, ba na deku ge bei atena Ala, til tolekana. Ina ko e ne lodo, maida ito, kata deku kayu nati lakawa denga. Do pakatto kage atewai, lapata wukewe atewai, dei bawa Ala Morimu, ka nya engana til tolekamu, iya buata iya buata. Amin. Maida kata sabaya. O Mori, mamalangi go li'i iya li'i kabolamu, todo talara mu tidi mu barama. Bo panungama kadama pakatto kage neti atewaima iya buata iya buata, lapata kama wukewe. Ba ma dei bagu ngiau mamatua lapata yuluna, o Allah. Ka enga gu atedanama yata-yata, ga'i kama talu e ba mapakako bei ate. Mapandege, ba na lua ge, ba na lua di doku mono padenga. Do deku kama drukuda, do mane kama di endada. Ga'i kama talu e li'i iya li'i kabola, ba mapakako til tolekama iya buata iya buata. Rengema li'i sabaya Mori, maka deke roge ngarana mane Moromba Yesu Kristu. Acagu lisu jagu kaukama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'in Mori parengeda ne lodo, do bula kage like we, subscribe, mono peratu ki bara ole atamu, neti ba peratu ki bara ole atamu, ole kai bana kako na bei atena Ala Morimu. Maringina.